Ruston! Apa? Sini dulu, eh. Apa? Ada challenge na tahu anak-anak dari Potter's Squad. Hah? Ada challenge na anak-anak dari Potter's Squad. Disuruh ka pergi beli sebuah sama mama. Tanya jawab ka ini. Tanya jawab? Iyo. Nah, kasih ada tanganmu. Panjang ini. Ya, baru? Maksudnya? Ya, begini. Manggil ki nanti mama ini, anu, sebuah lah, suruh beli sebuah. Baru apa iya? Anu, Pak, eh. Bantu ma dulu, cok. Mau apa ini, tai kambing? Ini tanya jawab anak-anak, Kak. Nah, terus? Sudah itu? Iya. Terus anu ko? Maksudnya? Tapi gini ke? Ya. Maksudnya? Begini? Iya, tapi gitu ko toh? Oh, tak begitu. Dingin, dingin, dingin lah, kurang ajar, Raga, weh. Dingin lah, kurang ajar, Raga. Ambil